Dins un lieu sacré, te vos ? Ouais, comme eune cathédrale, ouais, ch'est cha. Ouais. Non, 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 i n'a pos d'danger, l'abbé Pierre, i n'est pos là. Eune course à faire ? Ouais, dis un peu. Un bidon d'ieau d'Javel, Lacroix, j'suppose ? Ouais. Cha va, j'te ramènerai cha. Non, non, j'ai bin compris, d'l'ieau d'Javel pour d'l'ieau bénite. Allez, à tout à l'heure, maman, j'te fais d'grosses baisses. Et alors, vous êtes déjà là ? Vous avez fait vite, et dusqu'elle est l'crox ? On n'l'a pos trouvée. Heureus'mint que tout i étot prêt. Mais je n'comprinds pos, dins m'life, i est marqué qu'elle étot dins l'salle du trésor. Et là, rien. L'orache a cor fait passer plein d'un pour les coups de drache, ch'est cor bibi qui doit vider tous les séaux. Dites, mon père. Ah, mais mi, je ne suis que le bedeau, Jean-Charles-Henri de Notre-Dame. Et vous, sœur ? Sœur Clarisse, ch'est cha, sœur Clarisse. Clarisse. Et là, ch'est sœur Cunégonde. Sœur Cunégonde, mais tout cha qui va aller, carnum. Enchanté, mes sœurs. Et vous, qu'est-ce que vous êtes ? Mi ? Li, ch'est l'abbé Résina. Avec li, n'a jamais rien qui va. N'l'acoutez pos, savez, monsieur. Non, non, mi, j'sus l'père Magloire, ch'est cha, l'père Magloire. Et dites, ch'est avec cha que vous allez rimplir les bénitiers ? Oh non, non, ch'est à cause des trous qu'on a dins l'toit. Du coup, el pleuve, elle passe tout oute. Ah, ch'est cha l'bruit qu'on intind d'pus tout à l'heure ? Ah, et j'sus de l'orvue d'aller ruer les séaux dins l'puchot de l'plache de l'Évêché. Monsieur, comme vous voyez, on est ichi des gins d'églisse et on aime bin tout cha qui est religieux. Et on a voulu vir l'croix byzantine, qu'i paraît que ch'est eune pièche unique, hein. Ah ouais, et même qu'elle date du 13e siècle, hein, si j'ai bin lu dins m'life. Et dusqu'elle est l'crox ? Oh mon Dieu, mi avec, j'voudros incore bin l'vir. Malheureus'mint, no croix byzantine, elle n'est pus là. Commint cha, pus là ? Et dusqu'elle est ? Ah, si je l'savros. Vous l'avez perdue ? Non ! On nous l'a volé, no précieux. Déjà ? I d'votent avoir d'la lurte, eusses. Et pourtant, dins m'life, i est marqué. Ah, mais t'aros mieux fait d'lire l'Nord Éclair, t'aros eu des nouvelles un p'tit peu pus fraîques. Et i a lonmint ? Oh, in février, mais 2008. Aïe, aïe, aïe. Bon, allez, j'vas continuer m'n ouvrache. L'orache a cor fait passer. Cha valot bin la peine d'aller louer toutes chés foufes. Ben, je n'pouvos pos savoir qu'i d'a qui étotent passés avant nous autes, mais... Ah, cha ch'est l'cérisse qui fait déborder l'cruche, ah, vingt de djousse ! Voyons, sœur Clarisse, dins l'maison de Dieu. Oh, cha va, n'énerve pos mes nerfs, hein. T'as déjà assez pour aujourd'hui ? Allez, r'mue-te, on n'a pus rien à foutre ichi. Enfin, t'énerve pos, enfin. Ouais. Et in puque pour les liards, hein, eh ben, on peut faire eune croix d'sus, hein. Comme cha, hein, le v'là. Qu'est-ce qu'a volé, a volé, a volé, a volé, euh, l'croc ? Qu'est-ce qu'a volé, a volé, a volé, euh, l'croc byzantine Qui répond ?